އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތު. މި ވީޑިއޯގަ އަޅުގަނޑު ބަލާލާނީ ގޫގުލް ޑޮކްސް މެދުވެރިކޮށް ގޫގުލް ކްލާސްރޫމެއްގަ ދަރިވަރުން ނިންމާފައިވާ ފިލާވަޅުތައް މާކްކޮށް އެޔަށް ކޮމެންޓް ކުރެވިދާނެ ގޮތް. ގޫގުލްއަށް ލޮގިން ވުމަށްފަހު ވަފަލް އައިކަން ބޭނުންކޮށްގެން ގޫގުލް ކްލާސްރޫމަށް ވަންނަވާ. އެޔަށްފަހު ބޭނުންވާ ކްލާސް އިޚްތިޔާރު ކުރައްވާ. ކްލާސް ހުޅުވުމުން ކްލާސް ވޯކް ނަންގަވާ. މިތަނުން ކުލާހުގަ ދެވިފައިވާ ހުރިހާ ފިލާވަޅުތަކެއް ފެންނާނެ. މާކްކުރަން ބޭނުންވަނީ ކޮން ފިލާވަޅެއްކަން މިތަނުން އިޚްތިޔާރު ކުރައްވާ. މާކްކުރަން ބޭނުންވާ މަސައްކަތަށް ފިތާލުމުން މަސައްކަތާ ގުޅޭ މައުލޫމާތު ފެނިވަޑައިގަންނަވާނެ. ޓާންޑް އިންގެ ގޮތުގަ މި ފެނިވަޑައިގަންނަވަނީ ފިލާވަޅުތައް ނިންމާފައިވާ ދަރިވަރުންގެ އަދަދު. އަދި އެސައިންޑްގެ ގޮތުގަ މިއިނީ މިހާތަނަށް ފިލާވަޅު އަދި ނުނިންމާ ތިބި ދަރިވަރުންގެ އަދަދު. ތިރީގަވާ ވިއު އެސައިންމަންޓަށް ފިތާލުމުން މި މަސައްކަތާ ގުޅޭ އިތުރު މައުލޫމާތު ފެންނަ ޞަފްޙާއެއް ހުޅުވިގެން ދާނެ. ފާހަގަކުރެވިފައި މިވާ ސަރަހައްދުން ދަރިވަރުންގެ މަސައްކަތްތައް ފެންނަން ހުންނާނެ. މި ކުޑަ ތީރަށް ފިތާލުމުން މި ސަރަހައްދުން ފެންނަން ބޭނުންވާ މަސައްކަތްތައް އިޚްތިޔާރު ކުރެވޭނެ. މިސާލަކަށް ހަމައެކަނި ފިލާވަޅު ނިންމާފައިވާ ދަރިވަރުންތޯ ނުވަތަ ފިލާވަޅު އަދި މިހާތަނަށް ނުނިންމާ ދަރިވަރުންތޯ ނުވަތަ މިހާރު މާކްކޮށް ނިންމާފައިވާ ދަރިވަރުންގެ މަސައްކަތްތޯ އިޚްތިޔާރު ކުރެވިދާނެ. ކޮންމެ ދަރިވަރެއްގެ ނަން އެ ދަރިވަރެއްގެ މަސައްކަތުން ފެންނަން ހުންނާނެ. ދަރިވަރުގެ މަސައްކަތަށް ފިތާލުމުން އާ ޓެބެއްގަ އެ ދަރިވަރުގެ މަސައްކަތް ހުޅުވިގެން ދާނެ. މިތަނުން ދަރިވަރުގެ ނަން ފެންނަން އޮންނާނެ. ދަރިވަރުގެ ޖަވާބު މިތަނުން ފެންނަން އޮންނާނެ. ދަރިވަރުގެ މަސައްކަތުން ކޮމެންޓް ކުރުމަށް ބޭނުންވާ ބައި މައުސް ބޭނުންކޮށްގެން ހައިލައިޓް ކޮށްލާ. އެއަށްފަހު ކަނާތް ފަރާތުން އެޑް ކޮމެންޓް ގޮތުގަ ބަޓަންއެއް ފެންނާނެ. މި ބަޓަނަށް ފިތާލުމުން ކޮމެންޓް ލިޔާނެ ގޮޅިއެއް ފެނިގެން ދާނެ. މި ގޮޅީގަ މުދައްރިސްގެ ކޮމެންޓް ލިޔުއްވާ. މަސައްކަތުން ވަކި ތަނެއް ބަދަލު ކުރުމަށް ދަރިވަރަށް ހިޔާލު ދިނުމުގެ ގޮތުން އެކަން ކުރެވިދާނެ. މިސާލަކަށް، މިތަނުގައި އިން ފާ އަޅާގެ ބަދަލުގަ އަޅާފަ އިނުމުން ރަނގަޅުވާނެ ކަމަށް އަޅުގަނޑަށް ފެނޭ. އެހެންކަމުން، ފާ އަޅާ ލިޔެފައިވާ ތަން އަޅުގަނޑު ސެލެކްޓް ކުރުމަށްފަހު، ޑިލީޓަށް ފިތާލެވިދާނެ. ފެންނަން އިން ފަދައިން ޑިލީޓަށް ފިތާލުމުން ދަރިވަރުގެ މަސައްކަތުން އެ ބައި ފޮހެވިގެން ދިޔުމުގެ ބަދަލުގަ އެ ލަފްޒުގެ މަތިން ރޮނގެއް ދެމިގެން ދާނެ. އަދި އެއަށްފަހު އެތަނަށް ބޭނުންވާ ބަދަލު އަޅުގަނޑު ޓައިޕް ކުރުމުން ކަނާތް ފަރާތުން ފެންނަން އިން ސަޖެޝަން ބޮކްސްގަ އެ މައުލޫމާތު ދަރިވަރަށް ފެންނަން އޮންނާނެ. ޕްރައިވެޓް ކޮމެންޓަކީ ދަރިވަރުގެ މަސައްކަތާ ގުޅޭ ގޮތުން މުދައްރިސް ދަރިވަރުންނަށް ދޭން ބޭނުންވާ މެސެޖެއް ލިޔުމަށް ހާއްސަ ކުރެވިފައިވާ ގޮޅިއެއް. މި ގޮޅީގަ މުދައްރިސް ދަރިވަރަށް ދޭން ބޭނުންވާ މެސެޖް ލިޔުމަށްފަހު ޕޯސްޓަށް ފިތާލުމުން ދަރިވަރަށް އެ މެސެޖު ފެނިގެން ދާނެ. މުދައްރިސްގެ ކޮމެންޓްތަކާއެކު ދަރިވަރަށް މި މަސައްކަތް ފޮނުވާލުމަށް ރިޓާނަށް ފިތާލާ. އެއާއެކު ކޮންފަމޭޝަން ބޮކްސެއް ފެނިގެން ދާނެ. މިތަނުން މި ފެންނަނީ އަޅުގަނޑު ދަރިވަރަށް މާކްސްއެއް ނުދީ އޮތްކަމަށް. އެހެންކަމުން ކެންސަލް ކޮށްލުމަށްފަހު އެ ދަރިވަރުގެ މާކްސް އަޅުގަނޑު މިތަނުގަ ލިޔެލާ. މިހާރު ރިޓާނަށް ފިތާލުމަށްފަހު ކޮންފަމޭޝަން ބޮކްސުން ރިޓާނަށް ފިތާލުމުން މުދައްރިސްގެ ކޮމެންޓްތަކާއެކު ދަރިވަރުގެ މަސައްކަތް ދަރިވަރަށް ލިބިގެން ދާނެ. ޝުކުރިއްޔާ.